Parché no te sa? Cosa no so? E no te sa chi che xe vegnù a mancare, cara? Ma no sta dirme, chi xe? Certo. Uno che conose anca mi. Se sa, son pasà par là, go visto che i ga slargà do loculi par meterlo dentro. Chi? Anselmo Durigon. Maria Vergine, Anselmo! Tasi, tasi, va. Ma quando xe suceso? Sì, sarà un mese e mezo, benedeta. Ma no go visto gnanca na epigrafe, no me ga dito gnente nesuni. Ma tasi, va. Ma el conoseva fin da ceo. Sì, sa. Anselmo? Sì, fin da ceo. Maria, el se gaveva slargà ultimamente, eh? Altro che. Ma cosa iera? Un quintale e 80, 2 quintali, cosa iera? Quasi 85. Iera un quartier de om che no te digo, eh. Bon, bon om. Sì, bon om. Sempre stato un bonacion, sì, sì, tesoro. Ma sì. Go dito che vegnea calcosa, parché quando che te ga chei pesi el cuor no tien, insoma. No tien, certo. Ma ieri tu ndata al funeral? Se sa che son ndata. Ma me ga tocà vedar na scena, mora. Cosa? Col fato che el pesava, i ghe ga meso quatro manilie par banda. Ah, i ghe gaveva fato a casa aposta? I voleva meterghe anca una davanti e una da drio, me ga dito, me pare esagerato. Ma no te cata za fate, no te cata. No, benedeta, insoma, quatro manilie, ciò, na casona granda, larga. I o ga portà col camionzin. Ah, gnanca co la machina. Co e rode gemeari anca. Maria Vergine. Mora. I o ga smontà do. I o ga tirà do dal camionzin. Dal camionzin? Eco, in quanti ieri che i o portava? Oto, oto, quatro par banda. Cosa vuto far? Bisogna. I fa par rivar sul sagrato dea cesa, no se sfonda el fondo dea casa? Ma sito gnanca morto? Ma va, scherzi ti. E come xe stata? Se no l'è svelto ciaparse, cusì co quee man, el iera col cul par tera. Cosa situ drio dirme? De cosa? El morto che se ga ciapà par forsa, l'era svelto, sempre stato uno riflesivo. Ma va in su, sa, va. Riflesi pronti. No se scherza su a morte, tu capito? Maria Vergine. Ma dime la verità, xeo vivo o morto? Ma demo, che sta benon. Ma ti me ga fato vegnere un corbato. Ma demo, go fato un scherzo, ma dai. Maria Vergine, eco, ma no sarà mia cosa. No se fa sti mestieri qua. Va ben. Maria Vergine. Maria Vergine. Signor. E po e case bisogna rinforsarle, bisogna rinforsarle. Qui se sa, qui se sa. Dai che ndemo catar Anselmo Durigon, va che caro vedo. No vien na ombra. Ma dai, ti me aveva fato ciapar paura, fio. Ben, dai, va. Vai, mosca.